Diggo waama digge beetote shuchchetino aade dabbechina'ote Kafi televizhiinochi and gooro beda haanena'on yecha giddeton haanena'on giddi beettoshina tookki agemmota Saamu'eel Qoccitaane. Shiichiyoonaano beegge maanena owaanno beshemmona Boongi katemo ullo gutte xuggoocha showe shoke naboona boono kexona yaaphon mucceti macce kuxina'och degoon immi bi beemmon Kafi guude qeejjo archite. Miixeeti ashena'och boono qelli qelloona aache qorqoro icheto tunemmona dego danetina'oche qoyitoon immitina'o taato boono ga'och tunona boono emiroon archiiteete Taammene Bayyane. Haybo shaggito Boongi kateme qeejjooch hullo gutte xuggooch tunemmona ebino abba keejje kechi doonina'ona genne noortooch giiteete. Guudoche biyaaf barbare kitaamteenooch halloona ashi kishoona waati haybeena'och guude qeejjo barbare degoon geddibe yagoon biriitino guude inde qeejje kerinona faayinaanse yaabe wulleno doono Meqdes Maammine. Lariche betoomon yaw bulle bootoch allebet hayboone. Haybe halliyoona ittoshi beet xaa'oche ittosh timona ittoshichi toommoch shaggit irto no ooge toomon ayniyon guudu dinoche ikke asho bi beet bootoch be inoche bi yaaphon gaache inoche genje gooro bi beemmo gaata gaawotone. Doono Meqdes Maammi yeshiyona Boongi kateme qeejjooch hullo gutte xuggooch 22 mittooch gotti'i bekket showe shoke hayboona boono kexon maaxon duppi'i kechitina'och beyi kexon shuune xaa'o goore wotti kechi emaayo ichoon gettichi and wotta boono qelli qelloona icheti aacha uuche waami qorqoro ebi degoche ikkoone itone. Gubbi woyim magge hayboon kashe toommo shaggemmon yaaphon shuune dano akke kashon gin shuune dano akke ache. Ebich woyim mo archan qoodoch ittoshich bare xaa'o shaddo qaawit qoodoch are likkona maaxo besheto. Ebich illa and ittoshich iche bedego mule torton ciiche mone geto tuni yaan beetena. Ya wossanet malkona degone ibet shalligo yeshenane bi anash no imma beto ebich hin degon daamiye shoche ittoshich kateme qeejjo qannayit xaa'och goorona shuunesh. Illa waabet qeejja woyim yagiya ano geti gaata mule goore qiico haylo raaxxine biyan beto. Ebich qooroch aro wotta bare miixo ittosh bi dewache moomonoche, hin qorqoro ittosh shaggito inoche, ittosh kexon kaate ittosh shaggi inoche, giimmo gaata gaawotone ibet moone beeto. Boongi kateme kantibeno doono Tekla Abbuulli boqoodoona, hini dego ebi irtooch giitina'on beddimmotte kexon boono haggemmoch timoone itone. No showoch yer wochiye deewaaya. Gallamo halliba. Hamye itto gafem xaa'och ebo mahaybootun yaan beetena itto imbemmi gallame kaatto daneye, gallame gafoon, gallame xibittinun itto hallemmi kitaamiton yer hallibe geteesh. Tookki ebiye gubbo degeyeesh gaawe kaattoch, gaawe daachon danemmonoone ibeet wocho baache ta beshiyemmo. Ittoshi ebiye gubbi dego daammi beeto tuni yaan beetena. Dego immemmon ittoshi tuni be ibeet shalligo baache ta beeto. Ebicho tooqqit kechi ashoon yaabo hakkiyemmo biqelli kexo beegaatane iti kantibeeno andi danet malloona hakke wottoon boono hajje kexon boono haggemmocho shalligichitone. Boono kexo maaxon duppi irtooch giitina'oche Kafi televizhiino yibbaatitina'o immiti qoyitoona boono toommoch shaggiti haybo halloona tuniyaanon ashoona halletone ichi. Tone baani ebiich beddaha beqqimmi kotona giit dego icho galletoon giddiiteete. Haybo illa yeeriyane waatotoonon. Gommi shuune iritoona waat haybo tunoone nu degena beto. Iritoona bi shuune iritoona gommi shuune iritoona waato tunoono. Alla gommi shuune dirijjito ciinni'i qatichina'ocho nalle kexona tagge boonoshi geta boonoshish tunem gijjon qoccite. Aroba nuocho shagano. Aroba boonoshi batti batti daqqoch. Guttinne daqqoch. Irito shaggi geta, haybo shaggi geta, boonoshi yaaphe toommo shaggit iritoch. Taato nalle kexona, icheti maacona, boonoshich tunbede yaaphe gijjon qoccite. Aroba nuocho shaganoone. Aroba nu kexo wodoone. And ochi yooyoba, di agenoba, gommon wochi shephoch boonoshi gedditi qiiccona. Aroona waa'ine ta kexono bare ta nuuchena'ochono kexoni bi dichito. Ebichi xappona taato deggit degoch oget gallatone ta gallata beto. Haibo ibrochona taachono ta giyochono ta jinnamona. Ke gutta kejjana to yaafe malleton bekkibe. No beem innim kuxocho bekkiyabe. No ya gito ka keejji keejji awuddinate hachiye. Aro aafo beetana tigin beshito aannane bulle mooyon. No yaaqoon bulle aalli. Tullo turbabo bikichito aanni hini yooyonane. Gin malleto, milikkito, miixo shaggi bebechito gutta kejjana to jammari in kotti in. Guude katame qeejjoona qannaye kexo gogoona boono kechi ashi kashoon echiyooch gidditi qiichon sheqqeti qoyite immechino. Ebiyo aatoona taato boono ga'ooch beetotunon bekkiimmone iteete. Batti batti amoomon boonoshi immit dego yich gurmaashittinoona wocca kica ta shuuneti ta yaaphon kero biqa yeenoona waa'i boonoshi yeero ama toshkashiyoon wodiite, boonoshi echo taach ooget mooyone. Aroye gubbo Bonge katame qeejje koore kexo, keejje agene kechi kirayoon qoccite, mazegaje kexo showon immite, andotta ibi guude daqqoona haiboon wokki beeti koore kexoona guude taatoona ibaare'i, ibaache qorqoroon nuuch bi'imo oogetone, illa ooget gallatone ta getta beeto. Are hachi taato kexon illa keqqa ano kecha kecha hammetooch, illa dabboona kechi kirayoon, araara guttomoro biimon ariho. Sabawe digaafoni aroocho galleto, ando hini oche watta ando bomon, dabbi ando daakke degoon immi beeteete. Tune baani andi beeti faabirike qiicinoochi aaxxoona, beemi hinnoona, goomimmona, ando dego qaayimmo tunoon ubbich wocho shage iteete. Bune kemaa kemmi gooroch shuuraare beet sheeraalli giixechina'o gatte daachitine toommooch boono geddi beet kephoon kettiyooch koonjo immi shuuno qaayimmotunoon Bixxi dubbiyooch qoyitoon immit ikkikke xugge gochi qeechina'o gettiteete. Dubbiye daqqoona hagoori natooch 4770 toone bunoon daggi gabiyooch giddiyooch yama shuune beetotunoono dubbiye qeejjo xiishite daakke sheqqo beete. Bixxi dubbiyo bunoon gaminoona yeyoona, xurittinoon quyetinnoona, daggi gabiyooch giddiyoona, gattoona kobere beet daachon, gooroche gooroch diciyooch koonjo immi shuune beet dubbiyoone. Ebinti mootun yoona, no aadooch qoyitoon immit dubbiye ikkikke xugge gochi qeechina'o, bune uumiyoona, gaache toommooch koonjo immi shuune beetina'ottunoon gettiteete. Ebino dubbiyooch hagoori bune kemaa kemmi shaafiro amoon bishaaye beeto gaata biriit gochi qeechina'o, ebune yeyoon bixurittino quyetinnoona, kemaa kemmi aadooch giddi beetina'ottunoon tiijiteete. Haduricho oogetommo gaabete. Aaficho yenan haduricho oogetommo ni alle gabaroocho noocho giishecho ni shaashale gaabete. Illa yeri gallete be buno qitiyaani illa nooch beet buneen on maca adeba asirato na kemma beeta. Bune shago gin gaawata geta koller no yeshelli kemoocha gabiyoocha no hagoori gabiyo woddi kema haylo na keja ixxifo daakitana. Aanna shaasha uchoche shabo badaina aacho badahammito andi hagoori andi balliyo balli asho badaina no gita kemma beeto no kemma beeto. Anta illa gabro ma qabbale beetaane. Qabbale qide imma beetaane ta imma toocha andi kaabe arawuch balla arawuch kema andi no an ha chini to balliyooti no andi balla mi de bone boono getina balliyoochi. Andi giddiyata ne and boos dibito be baqaqane ta amma beeto, buno and gabe oda akkina be buno ka hagoori ga buno alla be kolore ta buno murxo gaawatono. Itaana boono gaachittino xiishiyaachemmooch gattoona shuuraare beet sheeraalli giixechina'o boono kitaamtooch beetina'ottunoon gettiteete. Ebi giixechina'o geddi beet kephoon kettiyooch moosho beqqimmi kuxina'o koonjo immi boono shuunemmooch gochi qeechina'o shalligichiteete. Sheeraalli giixechilo wodde no. Beye botoona andi xumo gaajji beeto beete. Buno wotta wuxooch woddi mokkar xumo zarafe beeto beete. Wotta echino le gaarunu bacci qinde kwa no beete qaje galabani wocho beete. Ebich beye botoona kiilo gin beye botoona gommo aasha aashon higge woxxoona wukkilno leqqito kemmi aachi, hal afalaw kemmi aachi eqqina, wodde aashona kemmi beet buno woddo beete. Illa ooge tomman ta ooge tomman allini sheera alli giixoona, sheera alli mooyona, deebiye taano mi gabareno, sheerech booto deebi kemmiye. Sheerono boono buno marammariye gaawchiye kemiye xiraato no, no woradoocho, no showoocho gaawchiye nooch tune beebe. Gonde bunono no deebiye kemiye nooch wotta no worade shigono no qabalono dakkamiya be, ibe tiibbaatone taashibe. Kiilo higge woxxu geddi beetino, be woto kiilo geechi beetino, boono yechaqqina, boono qoxaaxxareetino, buno qoxaaxxareetina, no tiikkilenye gabiyo ciiniye, ammaraaci gaawo gabiyo, no tsabu no deebi no gidditene, no bagge deqqi beeti taqabbaayo? No buno ciiniye, no shiiqo tsaafino getina beechemmo, kitittilo geene gin, gaawchino geexemmo, no wotta no xiqimo no neemmochi gaawchi qawo diqqa, ta gabiyo besal wodabe. Bixxi dubbiye hille qeejjechino doono Tekilaab Ayyeli immit qoyitoona, bo dubbiyo guude daqqoona buneeyye yoon daggi gabiyooch giddiyoona biqoode wullittinoon kechii beeto tunoon biriitone. Ebinti mootuniyoona, hagoori natooch 4770 toone bunoon daggi gabiyooch giddiyooch yamaa shuunee beeto tunoono hille qeejjechino malletetone. Hagoori natooch no dubbiye daqqoona daggi gabiyooch 4770 toone bunoon giddiyemmone ayyamoyicha agaminoona shuuraare kexo boon, Gibiraayile naayina'on. Chiichi buno gaangaan beeta, bune giixo kotteyan beeta, ciinnimmi gaannichina'ona Gibiraayile sabsaabena'on, xugge yaabachina'on, ceegga agogoona, goge maacoyicha anno giyato. Indittinoona desh beet xugge daqqoona, xugge inde yaabachoona yaabe beet bune Gibiraayilo woy bune gido beete. Areena'on xuggu xuggoona kuphiyoona. Buno daagge xaa'oy maach bi kemeyaam chemmooch. Danamooch kiilo koti, koni bulla baaro choomu gaasho choomu cikki danamo kemo hakkiyaano. Buno kemooch daagge xaa'ena'o beetete, ebiye maach. Wotta kemeet bunena'o deene koorcho goye qoppechona imana. Boono giibeda industriich furti xaa'o boono giyemmomooch. Goge shalli goyecha anno giyaachena. Yaw, ubbi olla sheeroon quyachi shuunoochana bekka beet shaddo beetomon. Ikkikka sheeroy maach kechi beet giixachina'o beetete, boshno gedde bedda boona, and bedda he sheero daamooch, shaddo daamooch herecheto beet worasheet giixachina'o beetete, sheeroy maach boono kelloocha kemaabe worasheet giixachina'o beetete, boono buno daameetina'o, Gibiraayilo, dubbiye Gibiraayilona maaco ima, qeejjena xoonanna xeet giixechina'o beetete. Gattoona shuuraare beet sheeraalli giixechina'on sheeroona yechiyooch shuuneet shuunoona kuphimmi shuuraarena'o bekketina'o tunoono doono Tekilaab tiijjitone. Gattoona bekke beeti irteena'on kettiyoona gochi qeechina'och gaachittinoon xiishiyooch moosho beqqimmi kuxina'o koonjo immi boono shuunemmoocho hille qeejjechino doono Tekilaab Ayyeli shalligichitone. Gochi qeecho yaw, aajji caajja caanda'i bi shakkit bunoon sheeraalli giixachina'och cikki safarooch kishe kiilo guuddi beet, yechi guuddi beetina'o, keesho yechi guuddi beetina'och qalla gatiyoona kemoyena. Taatoona daaggeet gibite maa'ikelena'o booye bune kema keme, maa'ikelena'o beetete, boshe maach kemmi qayoona. Giixachina'o wotta, boono daaggeet kaattoona, kero immi beda, boono immi beda, giixachina'och baach kero imoona. Sheere dambitina'o quyoona. Taatooch sheenooch boonone xooqa egaata. Taato ikkit sheeroon quyyano, quyyemmone immi gibano nooch aalloone. Xugge yaabachina'o, ubbe xaa'ooch la xugge inde qeejjachina'o, Gibiraayile yaabachina'one. Gibiraayile kicachina'one. Xugge daqqoona beet Gibiraayile naayina'on goorgoonona kichi bekka be shappeno qoppa boono xugge daqqoona sheeraalli bune giixo beetaachemmomooch. Daaggaallo giiyasho kemiyaachemmomooch dabbo gedoona, dojjoona, wocho boono hakkemmomooch, wocho beshiyo qaawiyo. Koriidere umiye shuuno dubbiyooch kuphita dabbi bi beemmon geeshshi dubbiye Biltsiginne Paarti gatte koore kexo archite. Ebino mashaamit kitaamite halleyooch daakkoona shuune qocoona mami shaafiro tate bewummon koore kechulleeno doono Andisew Alamayi gettitone. Belacho Balay dabbimmommon qannayite. Bulli xuggo bulla shage toommooch irato aallon. Shagoon gaawa kaattoona gommon gabichiqqi hamo, hini aafo no maccooch beeti qocone geton. Maalet, gommon gabichiqqi kichaane macco beeyye motuna gaata, bi maccon miixi beet maccone beetona, no macco bishiixxi beet kaattena'o beeton. Gabinniti gommo koo bulla gaawa hee beetona, no macco hini aaf ebichi qoco bi beeton. Ebichi qocon dichona, bulli xuggo bulla shage gommina'on no gaawichit kaatto beete, ebi toommooch irato aallon. Gin and gaawichiqqi gaawa kaattoona, hini no paarti deedit shalligoon, hin koridere limaaton dech bechoono hakkemmo, ashi beemon gaawa kaattoona bi beeyemmi hallon. Ashi beemon gaawa kaattoona bi beeyemmi hallo geto, baram mootoonone ikkino xallati kitaamitooch bi beeyemmi kaatteena'on gaawichiqqi boyoone, guttinno bi maayi buushaareena'on uyyoone. Maayi buushaaro ibee gaatina, beteley ebi toommooch xiraatach maayeena'on ohe, hini nooch no acho qaawa beet maayeena'on macco biibbeet kaattoona qanniye bi xaqqameemmi kaatteena'on ohe bi gaachemmi kaatteena'on hallo qaawe beeti shalligoon. Ebi shalligoona ummiti maccon hallooch ooga shalligo tunatooch no gabichiqa shuunaqa no hamma beet kaatto beete, qabin goore daggooch wodda xuggeena'o ebi magge shage shuunoona boono diiremmi kaattone beeto. Ebich beteley keejja kuxina'on shuyiqaane no gaacha beeto. Doyo, gochi goye ariyachona iwe baalemuyena'ono, ebi keejja ariyachina'on ikkotuniyoona guuddiyesh maccooch boono tamaarikemmi kaattoono hallitooch gaawa shuunena'o shuune be shuunena'o beete. Ebich ikkinne bekko tunemamone hin natooch xeene shuunoona beeti dubbiyooche modelinge shuunon ikkinnono kechaabe gaatina ooga gaacono gaaccito ebi koridere shage shuunetommo beet shuunon. Ebina beteley xallat kitaamiton hallooch hamme beet aarash immita paakeejena'on desh toociyooch hammet kaatto, gaawa kaatto bi halli beet mooyo beete. Baro ebin wotta gaawa tooco beechona hini waati shalligo waanjaanon bi hammemmi kaatton no hallemmo dojjonani. Dojjo cho ebomon dojjechina'on dhare akkabaabo beet doye kexoche qephi kichona boono shuuna beeti hinno beete. Ebich ebina wotta andi beet macco biciinnit gaawa mooyina'o beetoch, woddi shuuna bi hammi beet kaattena'o beetina'one, ebin yeshona bulli xuggon bulla katinon no diriyemmi kaattone beeto. Tiranspoorte gaaco danoon kima shuune beeto bi tunemmona sheeraalli shuuraarena'on wushocha waanje ishuuno qaawimmo tuno gettete. Shiisho Inde dubbiye tiranspoortona gommi umiye koore kexo tiranspoorte gattoch bekke beetirteena'on biichi gabone. Ihaatiyon geddite qihoon shakkito dubbiye taate daniye mooshe koore kexone Sheqqoon Taaddese Woldesenbet giddiyeemmon. Ihaate xoobon yibbaaton qachit Shiisho Inde dubbiye Bilxiginne paarti koore kexoch politikona macce daniye gatte wulleno Doono Gezahin Garami tiranspoorte gaacona yeshshita tiibeet qaayinena'o gooroche gooroch gabinni bekke beemona macco taato toommoch beet gibenon aalli beeto tunetoch shittet wochchonimo qaawihe getona shalligichitone. Ihaate sanadon giddit koore kexoch gommi tirafike diggittine shuune yungire ibaarech Doono Denneqe Gebayi bo qoodona indettinona sheeraalli shuunoch kicho daaggetoye damba minjo taarife damba qochiyo gutte goommech motore saykilena'ochi gaaca immirtoona barena'o ando biiche qayo maccochi qayine xepho tunebe dana heyitone. Daakkona sheeron tiichi beet gengerena'o toommoch shaadde daammi shuuno kuphe dabbi beeto tunon biriyona beshete natoch wochachinona sheeron tiichit awudde gengerechina'o transporte gaacoche calloch beddaha shaaddo daammeto tunono biriitone. Naxobaach sheereti shonneechoch michiyano tunon biriyona daqqi daqqona shallige yeche shuuno kuphe dabbiyemmo tunono malletetone. Xooboch iranet Shiisho Inde dubbiye mikkire kechi inde yaa'a nenoneeno Oogeti Doono Taaddese Yemaan bo immit shalligoona dubbiye macco wochachinona tiijji beet gallaame eche irtena'oche indo transporte gattona bekke beeto tunona daqqi daqqona beet maccona taate kuxina'o taachone megaboona shuuniya beddiyete itone. Kafi guude transportona gommi umiye yaaboch gommi diggitine qoppech Doono Girma Mashash bo qoodona transporte gaacona yesheta tiibeet gallaame qejje irteena'on biishoch goori goorona woraabbena'o shaadde beetina'o tunon biriyona indittinona katine gooroch kachi shuune toommoch heechit woraabbe haddo 572 shirte maarena tii xephona qaawi misheere shaaddena'on kuphiyo qaawihe itone. Xoobocha tii xephechina'och daakke biriyon immit dubbiye transportona gommi umiye koore kechi wulleno Doono Mebraato Mengashi transporte gattona macce yeeshon kuphiyona ikonomi umon shittiyoch gattona bekke beet gallaame qejje irtenon biisho qaawihe itone. Transporte gaaco danon beshe beet gaaco tunetoch ubbe kocena'o gogona shuuno qaawihe it wulleno macco sheeron tiichit shuunena'on biciinnimmona qihoonimmona bi qoodon kechemmocho shalligichitone. Daqqi daqqona beet kuxina'o boono wullittinon tatona keyona macco toommoch shaggi beet kephon kettiyoye besheta transporte gattona tiibeet gallaame qejje echenon boono biichemmocho bo wochon beshiitone. Konstirakshinona industiri kolleejena'ocha kotet qoppe shuune daachena'o kuphita dabbiyemmoch qoodiyech kuxina'o waanjiyona shuuno qaawihe gettete. Xalle dubbiye konstirakshinona industiri kolleejo guttewo maarashi mitte doye yemeenoch doyechina'on giijjoch yechete yamon toociyon beqqimmone. Ihaatiyon geddite dubbiye taate daniye mooshe koore kexo shakkita nooch Tsiyoon Taaddele. Shawena'ochi dicona ariyon danoch teknikona qoppe doyo neechona gaachona tunon daqqi daqqona beeti yaabechona macco goorochi gabon digano qaawimmo tuno biriite. Shuunona ariye ministero kechit xephochi xephona doyechina'ochi ceego giito tunon malletet kolleeje diineno koorona iche beet phiraaboshona ariye harichiyon kitamite beechina'ona gurmaasho gaacho qaawimmo tunon biriitone. Gofiye toociye qayo harichiyon daammechina'ona immechina'o ebommono kitamite maccina'ochi qayinona goorochi shuune shuuraaroch tollo tunon tiijjitone. Kolleeje shuunechina'o boono qoodona gofo ebiye af beet waraafona kotteta toociyaanon shuunoch giyeto tunon tiijji gofo toociye qayo shuune shuuraaroye besheta boono iiwoch gaabbo bi tunona beeqqim kuxo konjo imona ebirtoch biisho immemmoch echetete. Xalle dubbiye inde qeejjechinona kolleeje borde kicechino Doono Attirse Shataachi bo qoodona kolleeje gofo waraafe goorona yecheto tunona kotte taariche immiyawo bi dabbiyemmona kitamite macceniyona gaachettinon xiishiyemmoch daqqi daqqona beeti yaabecho doyechina'on koberi yamon toociyoch koce shuuno qaawihe itone. Doono Attirse Shataachi daakkona gooro phiraaboshona hariche imoye besheta maayi bushaarettino xiishiyoch bi qoode henon kechi bi beemon biriyona kolleeje manajmentena'o shuunechina'ona hariche immechina'on galletetone. Kafi guude iiwe yaabe wulleeno Doono Akliilu Asafi bo qoodona kolleeje yamon toociyon dabbona dego taatona paartichi konje kaatto tunona goorocha beet koce ishuuno galletemmo tunon tiijjitone. Kolleejoch bekke beetirtena'on beeqqim kuxina'och harichiye shuuno konjo ichemmo tunon biriit wulleeno doyechina'ochi kobero toociyemmoch yaabechona macco bi qoode henon keyo qaawimmo tunon shalligichitone. Oogetona shuchetino ade dabbechina'o ta naachechino qannayet haneena'o dambayito dabbitina'on shaahiyete haneena'on giddiya beetochina tookka Yaktota Saamu'el Qocittane. Echeno ade qannayena'o dabbiyemmina'one gallaame gooro tuneba.